ꓮ ꓪꓰ ꓲ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓢ ꓪꓰ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓠ ꓠꓹ ꓫꓬꓼ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓧꓪ ꓧꓪ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓠꓽ ꓡꓰ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓥ ꓟ ꓡꓴꓽ ꓘꓹ ꓕꓳ ꓶ ꓥꓪꓽ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓞꓲ ꓔꓲꓸ ꓞꓲ ꓗꓪ ꓟ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓦ ꓫꓬ ꓪꓽ ꓣꓳ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓡꓯ꓿ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓟ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓞꓳ ꓤ ꓣꓱꓽ ꓬꓰ ꓟꓽ ꓐ ꓡ ꓟ꓾ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓞꓳ ꓤ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓞꓲ ꓟꓽ ꓐ ꓡ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓣꓱꓽ ꓬꓰ ꓐ ꓡ ꓘꓴˍ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓙꓵꓻ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓟꓴ ꓖꓶ ꓡ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓒꓲ-ꓕꓱ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓦꓬꓼ ꓡꓱꓸꓼ ꓥꓪꓸ ꓓꓳꓽˍ ꓟꓲ ꓥꓪꓸ ꓕꓲ ꓟˍ ꓟꓲ ꓓꓳꓽ ꓟꓽ ꓟꓶ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓒꓲ-ꓕꓱ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓒꓲ-ꓕꓱ ꓳ꓾ ꓠꓯꓸ ꓟ ꓬꓲꓻ ꓙꓬ ꓘꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓥꓪꓸ ꓓꓳꓽ ꓩꓴ ꓬꓯꓼ ꓡꓯꓸ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓒꓲ-ꓕꓱ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓳ꓾ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓦꓬꓼ ꓡꓱꓸꓼ ꓥꓪꓸ ꓓꓳꓽˍ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓟˍ ꓟꓲ ꓓꓳꓽ ꓟꓽ ꓟꓶ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓲ ꓡꓰꓹꓼ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓬꓰˍ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓒꓲ-ꓕꓱ ꓥꓪꓸ ꓓꓳꓽ ꓩꓴ ꓬꓯꓼˍ ꓕꓯ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓥꓪꓸ ꓑꓱꓸ ꓗꓪ ꓧꓽ ꓡꓰ ꓠ ꓞꓲ ꓒꓽ ꓟꓶˍ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓢꓷꓸ ꓪˍ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓣꓳ ꓢꓪꓸ ꓠꓬꓲ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓟꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓡ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓒꓲ-ꓕꓱ ꓠꓽ ꓬꓲ ꓞꓲꓼ ꓣꓳˍ ꓗꓪ ꓝꓳꓸ ꓞꓲꓼ ꓟꓳꓼ ꓡ ꓗꓪ ꓞꓲ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓡꓱꓸꓼ ꓥꓪꓸ ꓓꓳꓽ ꓙꓽ ꓒ ꓥꓪꓸ ꓒ ꓙꓽ ꓒ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪꓸ ꓮ ꓡꓲ ꓔꓯ ꓟꓬꓽ ꓡ ꓐꓯ ꓟ ꓮ ꓡꓲ ꓔꓴ ꓔꓴ ꓪ ꓔꓬ ꓐꓯ ꓟ ꓬꓲ ꓟꓬꓽ ꓠꓬꓲ ꓢꓲˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓥꓪꓸ ꓕꓲ ꓧꓪꓹ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓓꓳꓽ ꓙꓽ ꓠꓬꓲ ꓓꓳꓽ ꓙꓽ ꓒ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓡꓯꓼ ꓟꓬꓱꓽ ꓣꓱꓽ ꓙꓽ ꓒ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓫꓵꓽ ꓡꓯꓼ ꓟꓬꓱꓽ ꓣꓱꓽ ꓙꓽ ꓒ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓒꓲ-ꓕꓱ ꓔꓬ ꓖꓪ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓥꓪꓸ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓚꓬꓹ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓥꓪꓸ ꓓꓳꓽ ꓩꓴ ꓡꓯ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓽ ꓒꓲ-ꓕꓱ ꓠꓽ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓟꓶ ꓓꓴ ꓧꓸ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓒꓲ-ꓕꓱ ꓠꓽ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓠ ꓡꓳꓸ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓙꓱ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓥꓪꓸ ꓓꓳꓽ ꓩꓴˍ ꓕꓯ ꓠꓽ ꓥꓪꓸ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓓꓳꓽ ꓟꓶˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓢꓷꓸ ꓪˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓕꓲ ꓡꓰˍ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓤꓶꓻ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓟꓽ ꓐ ꓡ ꓳ꓾ ꓣꓳ ꓬꓲꓹ ꓟꓽ ꓐ ꓡ ꓳ꓾ ꓣꓳ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓳ꓾ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓞꓲ ꓟꓽ ꓐ ꓡ ꓳ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓟꓬꓱꓽ ꓟꓬꓱꓽ ꓘꓶꓽ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓡꓯꓼ ꓙꓱ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓣꓱꓽ ꓬꓰ ꓐ ꓡ ꓘꓴˍ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓙꓱ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓳ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓕꓲ ꓘꓶꓸ ꓞꓲ ꓣꓱꓽ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓟꓲ ꓥꓪ ꓕꓲ ꓘꓶꓸ ꓞꓲ ꓢꓪꓸ ꓔ ꓥ ꓟꓲ ꓥꓪ ꓢꓪꓸ ꓔ ꓟ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓹ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓖꓶ ꓡ ꓡ꓾ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓐꓲ ꓜꓲꓼ ꓡ ꓝꓲ ꓡ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓔꓲ ꓖ ꓕꓲ ꓧꓪ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓳ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓽ ꓥꓪ ꓟꓽ ꓬꓰ ꓠꓽ ꓮꓽ ꓟ ꓟꓲ ꓬꓰ ꓟꓽ ꓐ ꓡ꓿ ꓥꓪ ꓪꓽ ꓘꓴˍ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓽ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓬꓰ ꓙ ꓡ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓙꓱꓻ ꓠꓲꓹ ꓐꓽ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓙꓱꓻ ꓠꓲꓹ ꓣꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓔꓬ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓟꓴ ꓖꓶ ꓡ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓙꓱꓻ ꓠꓲꓹ ꓣꓳˍ ꓟ ꓙꓱꓻ ꓠꓲꓹ ꓐꓽˍ ꓟ ꓟꓽ ꓥ ꓥ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓙꓱꓻ ꓠꓹ ꓟ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓠꓹ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟꓽ ꓥ ꓠꓽ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓣꓳ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓔꓬ ꓠꓽ ꓣꓳ ꓮꓸ ꓫꓵˍ ꓟꓲ ꓣꓱꓽ ꓬꓰ ꓟꓽ ꓐ ꓡ꓿ ꓟꓬꓽ ꓠꓬꓲ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓦꓻ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓐꓱ ꓶ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓬꓲ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓣꓳ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓟꓽ ꓟꓶ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓕꓯ ꓟꓲ ꓦꓻ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓦꓻ ꓙ ꓖꓴ ꓦꓻ ꓐꓱ ꓶ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓟꓽ ꓐ ꓡ꓿ ꓣꓳ ꓣꓱꓽ ꓬꓰ ꓟꓽ ꓐ ꓡ꓿ ꓣꓳ ꓦꓻ ꓔꓯ ꓚꓬꓴ ꓟꓳ ꓟꓽ ꓐ ꓡ ꓐꓰ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓟꓴ ꓖꓶ ꓡ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓟꓽ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓽ ꓚꓬꓼ ꓓ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓣꓳ ꓦꓻ ꓐꓱ ꓶ ꓠꓽ ꓬꓲ ꓖꓳꓽ ꓡꓰ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓧꓪ ꓗꓳꓸ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓑꓳꓸ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓣꓱꓽ ꓬꓰ ꓐ ꓡ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓦꓻ ꓕꓲ ꓑꓳꓸ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓙꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓲ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓟꓴ ꓖꓶ ꓡ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿